100 روپے، 200 روپے، دو، دو۔ 200 روپے، 200 روپے، ارے 200 روپے، 200 روپے۔ 600، 700، 800، 800، 800، 800۔ 800 روپے، 800 روپے، 800 روپے۔ 400، 400، 400، 400۔ 200، 200، 300، 300، 400، 400، 400، منگے تو دے تو ماں۔ 400 روپے، 400 روپے۔ 400 روپے کرو، 300 لگا جی۔ اب بس تم بولو، یہ دو ہے، دو، دو۔ دو، دو کیا سیکھے؟ بولو، بولو۔ بولو، 500، 600، 700، 700، 700، 800، 900، 1000 روپے کرو، شمشودین۔ بولو، 1000 روپے۔ 1100، 1200، 1300، 1400، 1500، 1500 روپے کرو، شمشو۔ ایسے لگا دیے۔ ایسے کرو جی، اسے 1500 کے دو۔ بولو، 1500، 1600، 1600، 1700، 1700 روپے کرو، شمشو۔ 500، 500، 500، 500، شمشو۔ 500، 500، 600، 600، 600 روپے کرو، شمشو۔ بولو، 1000، 1500، 1600، 1700، 1800، 1900، 2000، 2100، 2200، 2300، 2400، 2400 روپے، 2500 روپے، 2500 روپے کرو جی، آصف بھائی۔ بولو، ایک، دو، تین، چار ہے، دو، چار۔ بولو، 500، 600، 700، 800، 900، 1000۔ کوٹا بھرنے کا کیا جائے گا تو ایسا ہوتا ہے۔ مانگ تو مانگے۔ بولو، 1000۔ 1100، 1200، اے، نہیں، نہیں، اے، نہیں، بھائی۔ 1200، 1300، 1400، 1500، 1600، 1700 روپے کرو جی، شمشو۔ 200، 300، 300، 400، 400، 500، 600، 700، 700، 700، 800 روپے کرو شمشو۔ 100 روپے اوپر آج۔ بولو، 100، 200، 300، 400، 500، 500، 600، 200، 200، 200، 100، 300، 300، 300 روپے، 300 روپے کرو۔ ಏ, ನಡು ಹಚ್ಬಾರ್ದು. ಇಲ್ಲಿ ಗೊತ್ತಾಗಿಲ್ಲ. 300 روپے کرو۔ ارے بولو، یہ بولو جی، شمشودین۔ ہلو، ಆ 500 ರೂಪಾಯಿ ಬೇಡಿದ್ರೆ ಬಿಟ್ಟಿಲ್ರಿ ನೀವು. یہ چھ، آٹھ، ಎಂಟಿದ್ದು, ಎಂಟಿದ್ದು. ارے بولو، اچھا، یہ چار میں چار۔ یہ گھٹ مال لگ رہے، شمشو پورا تل تک دیکھ۔ بولو، 500، 600، 700، 800، 900، 1000، 1100، 1200، 1300، 1400، 1500، 1500، 1600، 1700 روپے کرو، شمشو۔ بولو، 100، 200، 300، 400، 500، 600، 700، 800، 900، 1000 روپے۔ بولو، یہ بولو، بڑھیا مال بولو جی۔ ನೋಡ್ರಿ ಕಾಕಾ. ارے، پورے لگا۔ بولے۔ 700 روپے لگا۔ بولو، 700، 800، 900، 1000، 1100، 1200، 1200، 1200، 1300، 1300، 1400، 1500، 1600، 1600 روپے کرو جی۔ بولو، یہ بولو جی، آٹھ ہے دیکھو، آٹھ، گھٹ مال دیکھو۔ بولو، 700، 800، 900، 1000، 1100، 1200، 1300، 1400 روپے کرو جی۔ ہاں، شمشو۔ 1500، 1600، 1700، 1700، 1700، 1700، 1800، 1800 روپے کرو جی۔ اے سالا، دودھ کا بچہ، دودھ کا پیڑا۔ بولو، یہ سنگل بولو۔ بولو، 500، 600، 700، 700۔ 700 روپے، 700 روپے، 700 روپے ہو گئے۔ 700 روپے کرو جی، تبسم۔ 800۔ اے سالا، ಹಾಲಿಂದ, ಹಾಲಿಂದ. ಹಾಲಿಂದ ಐತಿ, ಹಾಲಿಂದ ಐತಿ شمشو۔ دودھ پیڑا، دودھ پیڑا۔ بولو، 700، 800، 900، 1000، 1100، 1200، 1300، 1400، 1400 روپے کرو جی۔ لگا، 2200 لگا۔ بولو، 2200۔ لگا۔ 2300، 2400، 2500، 2600، 2700، 2800، 2900، 2900، 3000 روپے، 3000 روپے کرو جی۔ 200 روپے، 200 روپے، 200 روپے کرو، تبسم۔ بولو، 100، 200، 1400، 1500، 1500، 1500، 1600، 1600، 1600 روپے کرو جی۔ بولو، 100، 200، 200، 300، 400، 400، 400، 400، 500 روپے کرو۔